หันปอมาฮ้อง หันแม่มาฮ้อง หันปี้มาฮ้อง มันหันผีอาเนาะ หรือว่ากุนเฮาตายไปนี่ไปเป็นผีอาเนาะ สวัสดีพี่น้องตังหลาย ข่อย โตข่อยนี่จื้อว่านางเก๋งไข โตข่อยเป๋นคนหยุมจื้อพระเจ้าเยซูข่อยเนาะ แต่ว่าโตข่อยเป๋นคนหยุมจื้อพระเจ้าปันหื้อก่อเนาะ อันเมื่อปู้นมาโตข่อยบ่ป้อแจ้งใจ๋นั้นมีอยู่เนาะ สามเรื่องนั้นโตข่อย วันนี้นั้นแจ้งใจ๋แล้วลอ และโตข่อยใค่มาบอกกล่าวหื้อพี่น้องตังหลายเฮาได้ฟังแอปกันข่อยเนาะ พี่น้องตังหลายเฮาจุกันมาฟังแอปกันต้องเสกำข่อย ไผแลเป๋นเหมือนโตข่อยพ่องนั้นเนาะ โตข่อยได้หันกุนอันตี้ต๋ายนั้นนอนอยู่ตี้เนินตี้นอนเนินเตียงนั้นเนาะ เขานี่หันว่าป้อแม่ปี้น้องอันต๋ายก่อนเขานั้นเนาะ มาฮ้องเขาลอเนาะ หันปอมาฮ้อง หันแม่มาฮ้อง หันปี้มาฮ้องเนาะ หันป้ออู่มิวมาฮ้องลอเนาะ แล้วก็กุนอันอยู่ตี้ฮิมนั้นขึ้นว่าเนาะ โห มันนี่หันป้อแม่ปี้น้องเขาอันต๋ายก่อนไปนั้นนี่มาฮ้องนี่เนาะ มันหันผีอาเนาะ หรือว่ากุนเฮาตายไปนี่ไปเป๋นผีอาเนาะ อันนี้อันหนึ่งเนาะ เป๋นสังแล อันนี้นั้นเฮานี่ว่าเป๋นผี กุนตี้ต๋ายไปไปเป๋นผีนั้นนี่เนาะ อันนี้บ่ใจ้เนาะ วันนี้โตข่อยฮู้แล้วเนาะ อันนี้เป๋นผีมารซาตาน ใค่มาหลอกหื้อกุนตังหลายเฮาหยุมจื้อมันเนาะ ขณะกุนเฮาแลกึ๊ดเหมือนซื่อเนาะ แสนได้กุนเฮาแลติโก ใค่หื้อหยุมจื้อเหมือนจอมมัน วันตี้อันมันตี้ไปตกหม่อมนรกนั้นนี่ แสนได้แลกุนเฮาตี้ไปตกแอปมันนั้นนี่ มันจึงมาโต๊ะกุนเฮาแต๊วๆเนาะ หื้อกุนเฮากึ๊ด เนาะ กึ๊ดว่ามีผี มีผีแต๊วๆเนาะ อันนี้นั้น เบามีกุนเฮาไปต๋ายเมื่อ เบาเป๋นผีนั้นใค่กุนเฮาปองใจ๋ โตข่อยก็ปองใจ๋ แล้วก็แถมอันหนึ่งนั้นเนาะ กุนเฮาเนาะ ไต่ก่อเซมว่าเนาะ ไต่บ้านเฮาเซมว่า พอต๋ายไปแล้วนั้นนี่เฮาจั่งว่าเนาะ เฮาไปตี้หันนี่ มืดไว้นะ เมื่อนางหันแวบๆไว้เนาะ กุนตี้ต๋ายไป ว่ามันซื่อนั้นเนาะ ไปเป๋นผี และเฮาหันเนาะ มาก็เฮาเนาะ อันนี้นี่ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ บ่ใจ้เนาะ ก็เลยเฮาว่ามาก็เมื่อนางมาแต๊นั้นนี่ อันนี้ก็บ่ใจ้ กุนตี้ต๋ายไปไปเป๋นผีบ่ใจ้เนาะ อันนี้เป๋นผีมารซาตาน มันมาหลอกกุนเฮาเนาะ มาโต๊ะกุนเฮาเนาะ แล้วก็แถมอันหนึ่งเนาะ กุนเฮาเป๋นลูกพระเจ้าเยซูนี่ เป๋นสังเป๋นผีบ่จั่งเขาว่าเนาะ เป๋นแต่กุนเฮาอาลาเนาะ เป๋นแต่โตข่อยอาลา บ่ใจ้เนาะ บ่าเดี่ยวนี้โตข่อยแจ้งใจ๋เนาะ ย้อนเปื้อว่าเฮาหยุมพระเจ้าเยซูนี่เนาะ ผีทุกสิ่งทุกอย่างบ่จั่งมาเข้าเฮานี่ ผีนั้นตวยตี้โตเฮานี่หันว่า โตเฮามีเจ้าของ มีพระเจ้าเยซูเนาะ และจึงว่าผีนี่มันบ่มีเต๊ะจาละทีต่อพระเจ้าเยซูและมันจึงมาจั่งเข้าลุกพระเจ้าเยซูเนาะ และจึงว่าโตข่อยใค่มาบอกกล่าวหื้อพี่น้องตังหลายเฮาได้ฟังเนาะ กุนตี้ต๋ายไปนี่บ่ไปเป๋นผีเนาะ อันเฮาว่าเป๋นผีและมาหาเฮานั้นนี่ เป๋นผีมารซาตานเนาะ ผีพญามารเนาะ มาหาเฮาเนาะ เฮากู้กุน กุนตี้หยุมจื้อพระเจ้าเซมว่า กุนตี้บ่หยุมจื้อพระเจ้าเซมว่า หื้อได้ฮู้ไว้เนาะ บ่ใจ้กุนไปต๋ายไปเป๋นผีและมาหาเฮา บ่ใจ้เนาะ อันนี้เป๋นผีใค่มาโต๊ะกุนเฮาเกยเนาะ หื้อกุนตังหลายเฮาได้ฮู้ได้ฟังเนาะ ปอแลกุนตังหลายเฮาใค่ฟังเรื่องสังพ่องก็มาติดต๋ามจอมกั๋นรายก๋านไต้ลือ รายก๋านอุ่นใจ๋จอมกั๋นเสกำ ขอยินดีข่อย